Оцу пайхамарша ма кхайкхадара дин дӀакхайкхо дезаш бара шуна Ӏелам нах. Оцу пайхамарша шин некъа тӀехь латта безаш бара шуна Ӏелам нах. Оцу пайхамарша шин манхаж тӀехь хила безаш бара шуна Ӏелам нах. Пайхамар, алейхиссалату вассалам, цхьана дийнахь: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله», бохуш долу аят доьшуш волуш, цара лийци-кх шайна юккъахь болу Ӏелам нах. Шайн юкъахь хила болу, Ӏамалш еш хила болу нах делавай бина лийци цара. Аллах Ӏадда а витина бохуш долу аят, пайхамар доьшуш волуш, Ӏадди бин Хьатим бохуш волу цхьа къонах тӀевиара цунна. Цо элира: «Я Мухьаммад, инна ласна наъбудухум». ХӀай Мухьаммад, тхо-м дац тхайн юкъахь болчу Ӏелам нахана Ӏибадат деш. Ахьа-м тхо тхайн юкъахь болчу Ӏелам нахана Ӏибадат деш ду ма боху. Ахьа-м тхайн юкъахь болу Ӏелам нах оха делавай бина лийцина ма боху ахьа-м, я Мухьаммад, тхо дац царна Ӏибадат деш, оха ца бина хьуна царах делавай. Оцу къонахчо аьллачу хенахь пайхамар элира, алейхиссалату вассалам: «أليس يحرمون ما أحل الله فتحرمونه ويحلون ما حرم الله فتحلونه». Шу дац тӀаккха Аллахо хьанал динарг оцу шайн Ӏелам нах хьарам дина аьлла хьарам деш дац шу? Шу дац тӀаккха Аллахо хьарам динарг оцу шайн Ӏелам нах хьанал дина аьлла хьанал деш дац шу? Аьлла хаьттира пайхамар, алейхиссалату вассалам. Оцу къонахчо элира: «Бала, я Мухьаммад, бакъ ду хьуна, я Мухьаммад, ахьа дуьйцург бакъ ду хьуна. Ду хьуна тхо. Ахьа ма-аллара, тхайн Ӏелам нах хьанал динарг хьанал до оха. Тхайн Ӏелам нах хьарам динарг хьарам до оха», аьллачу хенахь пайхамар элира, алейхиссалату вассалам: «فتلك عبادتهم». И ду хьуна аша царна Ӏибадат дар. Оцу тӀехь делавай бина лийцина аша уьш, элира пайхамар, алейхиссалату вассалам. Тахана суфийюнаш, къубурийюнаш, беллачарна кешнаш тӀе а хӀуьттуш, кхойкхуш Ӏибадаташ деш, беллачаьрга доьхуш болу суфийюнаш муха бу, субхьаналлах? Оцу суфийюнаш, оцу шайн юкъахь хила болуш, Ӏамалш еш бу бохуш болчу оцу нахах делавай баре терра, цаьрга кхойкхуш, царна тӀаьхьа а бохуш, оцу тахана оцу Ӏелам нах бу бохуш болу оцу шайтӀанашах делавай бина-кх аша, цхьа а делил доцуш оцу нахана шу тӀаьхьадазарца. Цхьа а делил доцуш Ӏелам стагана тӀаьхьа волуш волчо оцу стагаха Дела вина шуна, и хьо элира шуна пайхамар, алейхиссалату вассалам, билгал дина шуна иза. Аллах Къуръан чохь билгал дина ду шуна иза: «اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله». Шайн юкъахь хила болу Ӏелам нах, шайн юкъахь хила болу Ӏибадаташ деш хила болу нах делавай бина лийци цара, Аллах Ӏадда а витина боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Цхьа а делил доцуш, кафирский коммунизм, конституци, тӀагӀут дӀахӀоттош бу и нах, субхьаналлах. ХӀетте а аша уьш Ӏелам нах бу. Цаьрга ладогӀа деза боху аша, субхьаналлах. Аллахьан тӀехь харцо кхоьллина аша. Аллахьан тӀехь харцо кхоьллина шуна аша, валлахи роббил Каъба. Аша боху Аллахо Къуръан чохь, Ӏелам нахе ладогӀа аьлла, тхо Ӏелам нахе ладугӀуш ду. Аллахо аьлла дацара шуна кафиршка ладогӀа, кафиршка тӀаьхьадаза. Кафиршна вахкавелла Ӏаш верг кафир ву шуна, хӀай нах, Аллахо Къуръан чохь боху шуна: «ومن يتولهم منكم فإنه منهم». Оцу кафирша тӀехӀоьттинарг шен дегӀаца, я шен дехнийца, я шен маттаца, я шен раъюнца, шен ойланца бен ца хӀоттахь, кафирша тӀехӀоьттинарг кафир ву боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Аша вац боху Аллахо ву бохуш лаьтташехь. ХӀай нах, бакъдош, бакъдош! Бусулчу стагана тӀехь делил доцуш такфир дар даккхийчу къинойх ду шуна. И такфир цунна шена тӀедоьрзуш хӀума ду шуна, ва наъузу биллах, ондум ду шуна, Аллахьан дуьхьал хӀуттур ву шуна иза. ЮьхьӀаьржа а волуш, сийсаз хила Аллахьан дуьхьал хӀуттур ву шуна, делил доцуш бусулчу стагана тӀехь такфир дийриг. ХӀай нах, дӀахоийла шуна! ХӀай нах, дӀахоийла шуна! Оцу стагана тӀехь дан дезаш долу хьукум ца дар ду шуна даккхийчу къинойх. Кафиран тӀехь, билггал волчу кафиран тӀехь такфир ца дар ду шуна. Иза такфир шена тӀедоьрзуш хӀума, субхьаналлах. Аллахо кафир ву бохуш лаьтташехь, вац и кафир бахар ду шуна, и такфир шена тӀедоьрзуш хӀума. Аллахо ву боху оцу кафиршций барт бина Ӏаш верг. Оцу кафиршций, оцу кафирша тӀехӀоьттинарг Аллахо кафир ву боху. Аша вац боху и кафир тӀаккха, субхьаналлах. Аллахьций тӀом кхайкхош ду шу. Аллахьций тӀом кхайкхош ду шуна шу, валлахи роббил Каъба. Аллахо кафир ву боху оцу кафирша тӀехӀоьттинарг. Аша вац, Ӏелам стаг ву боху. Билггал волчу кафиран такфир ца динарг мила велахь а, я церан керстаналлехь шеконехь хилларг мила велахь а, я церан некъ нийса леринарг мила велахь а, фа хӀува кафир бил иджмаъ, массо а Ӏелам нехан барт тайна кафир ву боху Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб, рахьимахуллах. Тахана дӀахьовсийша, хӀай нах, шаьш ахьлу сунна вал джамаъа ду ма боху аша. Шаьш суннатехь ду ма боху аша, субхьаналлах. ДӀахьовса тӀаккха Навакъидул Ислам Мухьаммад бин Ӏабдул-ВаххӀаб гӀовшто хилла йолу. Тахана аша ладугӀуш болу и Ӏелам нах пайхамар, алейхиссалату вассалам, шен хьокъехь пайхамар вистхила, пайхамаро бийцина болу нах бу шуна уьш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьллера шуна: «يكون في آخر الزمان دجالون كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لم تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم لا يضلونكم ولا يفتنونكم». Пайхамар боху шуна, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари сахьихь хьадис ду шуна хӀара. ТӀаьхьара заманахь даджалш, харцлуьйш Ӏелим нах хир бу шуна, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, харцлуьйш Ӏелим нах хир бу шуна. Шуна, шу дайшна ца хезна хила долу, харц хила долу къамелаш дохьур ду шуна цара, харц хила фатваш хезар ду шуна цаьргара, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يضلونكم ولا يفتنونكم». Цара шу тилла ма дойла, цара шуна фитна ма дойла, боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цара тилла дина шу, цара шуна фитна дина шуна, субханаллахӀ. Оцу наха эр ду шуна: тхо ду Ӏелим нах, тхо ду шайхаш, тхо ду хӀоккхехь аспирантураш еш, докторскийш еш, яккхий званеш йолуш ду, дуккха тептарш дешна оха, хьан дуьйла тхуна тӀаьхьа дазна, «ندعوكم إلى الدين», оха шу дине кхойкху, хьан дуьйла, бохур ду цара нахе. «وهم كذابون في ذلك». Оцу шайн къамелехь харцлуьйш хир бу шуна уьш. Оцу шаьш деш долчу къамелехь харцлуьйш хир бу шуна уьш. Цара шу дине кхойкхур дац шуна, цара шу жоьжахатин неӀаре кхойкхур ду шуна. Царна жоп делларг цара жоьжахати чу кхуссур ву шуна, субханаллахӀ. «ويبتدعون أحكاما باطلة». Харц хила долу хьукмаш юкъадохур ду шуна цара. Ца дехна цара тахана харц хила долу хьукмаш юкъа? Мичахь далил карийна цара кафирский конституци юкъабаха? Оцу билггал, валлахӀи, шеко яц шуна, вежарий, оцу кафирша тахана вайна тӀехь еш ерг крестовый поход ю шуна, субханаллахӀ. ХӀай нах, валлахӀи, роббил КаӀба, АллахӀ чӀагӀо ма йо шуна, оцу кафирша вайна тӀехь еш ерг крестовый поход ю шуна. Аш ладоьгӀуш болу Ӏелим нах оцу крестовый поход юккъехь бу шуна. ЛадогӀийша хьалха хилла болчу ахьлу-сунна вал-джамаӀа хилла болчу Ӏелим нахе. ЛадогӀийша, хуур ду шуна тахана Давлатул-Ислам мича манхӀаж тӀехь ю. Тахана Давлатул-Ислам некъ хӀун бу хуур ду шуна. Шайхул-Ислам Ибн Тайми, рахьимахуллахӀ, цо гӀовшто хилла йолу Ӏелимна иджмаӀ хьовсийша. Муртадаш дуьхьал тӀом бан безаш хилар, кафирш, асли болуш болу кафиршчул а хьалха муртадаш дуьхьал тӀом бан безаш хилар иджмаӀ хьаялийна шуна Шайхул-Ислам Ибн Тайми, рахьимахуллахӀ. Оцу кафирш бохкабелла Ӏаш болу муртадаш дуьхьал хьалха бан безаш бу шуна и тӀом, ши асли болчу кафирш дуьхьал бечул а хьалха, дуьххьара муртадаш цӀийне, хӀунда аьлча Абу Бакр Сиддикъ бина шуна иза. Массо а агӀор тӀететтал Римский импери, субханаллахӀ, закат дӀалур дац аьлла, бухкхетта хилла болчу нахаца тӀом хьалха баьккхина шуна цо. Тахана ладогӀийша, тахана муха ца бан вай? Явна шариат хир дац, конституци я демократи йоцург бохуш, къамелаш деш йолу кафиршций тӀом хьалха муха ца боккху вай? Кафиршций барт бина, шариатана дуьхьал тӀом беш, тӀагӀут бен хир яц бохуш болчу нехан хьукум муха хета шуна, хӀай нах? Тахана вай хаваридж ду аьлла хьукум дина цара. Тахана вай нагахь санна хаваридж делахь, хӀай нах, хӀокху дуьнен чохь мел болу кафиршций тӀом дӀа а хьабина, шариат дӀахӀоттош, китаб-суннат лакхадоккхуш болу Давлатул-Ислам, 68 государство шайна дуьхьал гӀовшах кхетта тӀом беш йолу Давлатул-Ислам нагахь санна хаваридж белахь, оцу нехан хьал муха хета шуна, хӀай нах? «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين». ХӀай нах, АллахӀах кхерайша, бакълуьйчуьнгахьа хилийша. «وقولوا قولا سديدا», нийса хила долу дош алийша, хӀай нах, АллахӀах кхерайша, ма дийцийша шайггара къамелаш. ЛадогӀийша, цхьа жимма ойла йийша, субханаллахӀ. Шаьш тхо Ӏелим нахана тӀаьхьа дозуш ду бохуш хенахь, и Ӏелим нах муьлш бу хьовсийша, церан манхӀаж хӀун ю хьовсийша, субханаллахӀ. Нийсо мичахь ю хьовса, нийсо хӀун ю хоийла шуна, китаб ду шуна нийсо, суннат ду шуна нийсо. ТӀаккха и китаб-суннат мичахь хьалдаьлла ду, мичахь лакхадаьлла ду хьовсийша, хӀай нах. Керстанехан дош мичахь охьатаӀийна ду хьовсийша, кафирш хьанна дуьхьал гӀовш кхеташ бу хьовсийша тахана, субханаллахӀ. Кафирский герш мича дирзина ду, кафирский чӀунаш мича дирзина ду хьовсийша, хӀай нах. Хуур ду шуна нийсо мичахь ю тӀаккха. Хуур ду шуна тӀаккха нийсо мичахь ю, кафирш хьанна тӀебирзина бу хьовса. Кафирш хьанах кхоьруш бу хьовса. Кафирш тӀехь къиза муьлхуш бу хьовса. Давлатул-Ислам ю шуна кафирш тӀехь къиза. ХӀунда аьлча АллахӀо хастийна шуна кафиршца къиза берш: «أشداء على الكفار», керстанахана тӀехь чӀогӀа бара шуна уьш аьлла, дуй? Керстанахана тӀехь чӀогӀа бара шуна уьш аьлла. «فإذا لقيتم الذين كفروا فضرب الرقاب», шаьш оцу кафирш дуьхьал кхаьчча, церан коьртех бохьа дахалаш, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Церан хӀора хуттарш чу тур детташ, уьш хӀаллакбелаш, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Ткъа муьлш бу кафирш, къинхетам боцуш кафирш хӀаллакбийраш муьлш бу? И кафирш хӀаллакбечу хенахь чохь новкъа а деш, дегнаш меттах дуьйлуш болу мунафикъаш мичахь бу хьовса тахана, субханаллахӀ. Хуур ду шуна тахана нийсо мичахь ю. Бусулчу нахаца кӀеда-мерза беш мичахь бу хьовса. Бусулчу нахана юкъахь закаташ дӀасадоькъуш, къечу нахе хьовсуш, бусулчу нехан латтанаш тӀехь шариӀат дӀасадаржош беш мичахь бу хьовса. Хуур ду шуна нийсо мичахь ю. Нийсо мичахь ю хьовса, вежарий, тӀаккха хуур ду шуна. ТӀаккха хуур ду шуна цигахь болу къонахой муьлш бу, хӀай нах. Шуна бакъо евзур яц шуна нахаца, шуна нах бевзар бу шуна бакъонца, хӀай нах. Тахана аша ладугӀуш болу Ӏелам нах, тӀагӀутан адаман бух саца магийна цара. ТӀагӀутан выборашка адам даха магийна цара, кхаж таса магийна цара тӀагӀут хоржучу хенахь чохь, валлахӀи роббил КаӀба. ВаллахӀи роббил КаӀба, цара тӀе магийна шуна. ХӀунда аьлча жима тӀагӀут, йоккха тӀагӀут юста а юьстина, зе-пайда а дуьстина. Зе-пайда дуста а дуьстина, мегар ду жима тӀагӀутана кхаж таса аьлла. ВаллахӀи, оцу тӀехь цара керстанал дина шуна, церан цхьа а далил дацара шуна оцу хьокъехь хьадало. Оцу жима хилла йолчу тӀагӀутан бух саца адаман магочул а цара тахана жихӀад дӀакхайкхийна хиллехьара, Аллахо толам лур ма бара, Аллахо йина чӀагӀо ма ю вайн: «قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين». ДӀаболабайша цаьрца тӀом, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Ша ма ву шун гӀоьнча, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Ша ма ву шун гӀоьнча, ша гӀо дийр ма ду шуна, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Ша шу куьйгашкахула Ӏазап лур ма дара оцу кафиршна, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. ДӀаболабайша цаьрца тӀом. СубхьаналлахӀ, ша ма ву шун гӀоьнча, ша ма ву шун накъост, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, ша шуна гӀо дийр ма ду, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, ша сийсаз бийр ма бара и кафирш, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, ша хӀаллакбийр ма бара и кафирш шу куьйгашкахула. Тахана цара ца магадо. ХӀай нах, вовшах кхетийша, цхьана байракх кӀел хьагуллойша, тахана бусулчу нехан сий юхадерзор дара вай, ислам дин сий юхадерзор дара вай, кху дуьненан тӀехь массо а меттехь кафирский, кафирш бу массанхьа тӀехӀиттина, тахана бусулбанийн латтанаш хьадохур дара вай, шариӀат дӀахӀоттор дара вай хӀокху латтанаш тӀехь бохуш волу къонахчун байӀат дан, цунна кхаж таса ца магадо оцу Ӏелам наха, зе-пайда а буьстина, тӀагӀутан кхаж таса магадо цара, субхьаналлахӀ, хӀетте бусулба бу боху аш уьш. ХӀетте аш уьш Ӏелам нах бу, Аллахо цаьрга ладогӀа аьлла боху аш. Аллахна тӀехь харцо кхоьллина шуна цара. ТӀагӀут коьрте хӀоттар магийра цара, субхьаналлахӀ, Аллахна тӀехь харцо кхоьллина шуна цара. Аллахо боху Ӏазза ва Джалла, шен тӀехь харцо кхуллу шуна, шен аяташцийна ийман ца диллина болчу наха, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Шецийна ийман ца диллина болчу наха кхуллуш ю шуна шен тӀехь харцо. ХӀай нах, и нах а Аллахна тӀехь харцо кхоьллина нах бу шуна, Аллах цӀена ву шуна цара шен тӀехь кхуллуш йолчу харцонах. Цара хьадалош долу далилашах Аллах цӀена ву шуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена ву шуна цара шен тӀехь кхуллуш йолчу харцонах. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цӀена ву шуна, пайхамар суннат цӀена ду шуна цара хьадалош долчу далилашах. Аллахо боху шуна, Ӏазза ва Джалла, цара шен тӀехь кхоьллина хилла йолчу харцонах шаьш къематдийнахь хаттарне хоттур ма ду цара, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Ша дуккха а халкъаш ду ша кхоьллина жоьжахатина, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Жинашах а, адамашах а ша кхоьллина, дуккха а халкъаш ду шуна жоьжахатина кхоьллина, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. «لهم قلوب لا يفقهون بها». Церан дегнаш ду шуна, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, бакъдерг тӀе ца оьцуш долу дегнаш ду шуна церан кийранашкахь, хьо мел чӀогӀа царна бакъдерг дӀагайта гӀертарх. Церан дегнаш тӀеоьцуш дац шуна бакъдерг, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. «ولهم أعين لا يبصرون بها». Церан бӀаьргаш ду шуна, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, бакъдерг ца гуш, ахь мел чӀогӀа далилаш хьадаладарх, хьо мел чӀогӀа царна бакъдерг гайта гӀертарх, бакъдерг ца гуш бӀаьргаш ду шуна церан, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. «ولهم آذان لا يسمعون بها». Церан бӀаьргаш ду шуна, церан лергаш ду шуна, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла, бакъдерг ца хезаш лергаш ду шуна церан. Ахь мел чӀогӀа даӀваташ дарх, ахь мел чӀогӀа царна далилаш хьадаладарх, ахь мел чӀогӀа хьехамаш дарх, ахь мел чӀогӀа насихьаталлаш дарх, и дӀа ца лоцуш, и ца хезаш лергаш ду шуна церан, боху Аллаху Ӏазза ва Джалла. Аллаху Ӏазза ва Джалла, хьо хӀокху некъа тӀехула дӀагӀахь, хьуна ша кечйина жоьжахати ю хьуна, цӀе ю хьуна, хьуна хӀокху некъа тӀехь дуьхьал лаьтташ бохуш лаьтташехь, адам, жин чугӀерта оцу некъа тӀехула, боху, субхьаналлахӀ. ХӀай нах! ВаллахӀи, шу оцу аятана гена дац шуна. Тахана хьадалош цхьа а далил доццушехь, оцу нахана тӀаьхьа доьлху шу. Оццул шайн далилаш хьадаладарх, оццул шайга дӀадийцарх, бакъоне ла ца догӀуш я шу, ладогӀа а ца лаьа шуна, субхьаналлахӀ. Ма хила оцу Аллаху жоьжахатин кхоьллина долчу къаьмнех ма хила. Цундела, вежарий, нийсо лахалаш, нийсо мичахь ю хьовсалаш.